Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bo donggo totango, salamu pilopodumango ode mongotilo, mongotiyango. Bodongoto alungo, salamu polongumo ode keluarga helu-helumo. Ami pilotiyango, hilaheayi tiyango. To akali mobango, biluhuto, bilamango, adati hima-himamango, polayowa diyambango. Banta ma mayi tupa-tupalo, to pintu potuwotalo, odelo popopotulalo, wonu dipo popopotulolo, to yungo dipo piyotolo, to olanga yunolo. Bulentiti ma mayi to pango. Ma pilopodiyambango to pakeyan motilango, lalaheyi lo etango, amiyatotiya dipo motimamango, mohe dila ikuti bolo mayi mongango. Maapu, boli maapu, maapu ito wutato, ilohima lo hulato, lo hulato, to olamiyatotiya pulu tato, ti bulentiti ma mepulilalo, to tuaru bilamango, olale to panda-pandango, odituwo oetano utiliya mepongamo, mopiyohali angiyo tano. Bulentiti ma dapa-dapato, muntali podiyangato, olale tanga-tangato, ojaramba wola-wolato, otolitihu omba-ombato, oduta'a lo o'ato, bulentiti payu bulayi, muntali layi'olo mayi, layi'olo mayi odiya, huhulo'a malo sadiya, tuwoto ito banta muliya. Tahuli li papamu, dahayi uti olipatamu, tu'udu Isilamu, mulo-mulo mosalamu. Bulentiti pulu kimala, hulo'o ode bonara, ma motiliya lo kapala, dahayimu bolo tala, uwito mowali bisala to tawu lo huntuwala, wonu ma hulo-hulo'o, adabu tilo-tilo'o, adati u bo'o-bo'o, ulipu wawu buto'o, helimomota to huhulo'o.